মোরতা বহুত হবা লাগিল। মানে, মোরাং বহুততা চেঞ্জেস আহিল। যেসাদে কি মি আগে হার নাপেইলু মানুর লগে টটরানি, আর অ্যাঙ্গার ম্যানেজমেন্ট, খাস করে উহান মি নাপারলু, মি থক থক সইলু। আর মোরতা এবাকা এ কোর্সহান করিয়া কি, মানে, এহান অইল, মানে মোরে মি আর কি যে এবাকা সৌর পে কন্ট্রোল করে পারুরি। আর কার লগে টটরানি, রেসপেক্ট দেনা, উতা মি এবাকা বহুত হবা করে হার পেইলু। মানে, মি হাবিরে মাতৌ এহান করানিকা, কি আমাতলে বহুত মানু এসাদে আসি, যেতা পাকরতারা, বহুত পাকরতারা, কিন্তু পাকরিয়াও এসাদে জিনিস থার, কি যেহান আমি নাও হার পেয়ার। এ ক্লাসে আনাত আমি উসাদে বহুত হুকাং হুকাং জিনিস, যেতা আমি মিস করিয়ার আমার ডেইলি লাইফে, উতা আমি এপেইত আয়া হার পা পারিয়ার। হানতে উহানরকা বুলিয়া মি মনে করুরি যে এহান হাবিয়ে করানি লাগে। এপে আয়া মি পজিটিভ অইলু, বহুত পজিটিভ অইলু। আগে নেগেটিভ আসিল মোরাং, মি মনে করলু মোরে মি পজিটিভ, কিন্তু মি উবাকা পজিটিভ নাও আসিলু, মি নেগেটিভ আসিলু, কিন্তু এ ক্লাসে আনার পিছে মি হুত্তুমে পজিটিভ অইলু। এয়ার হোস্টেস আগো অনা মনাউরি। তো উহানরকা বুলিয়া এপে আইলু, মোরে স্যারে বহুত পদ্দ হইল, মানে, কুম্পে গিয়া কিসাদে করানি লাগে, আর কিহান কিহান করলে মোরতা অইতই, উহান মি হার পেইলু। মোর নাঙহান রুমা সিনহা, মি টিডিসি থার্ড সেমে পাকরৌরি, উতাও আর্টসলো। স্যারর কোর্সহান করিয়া নিয়াম্পা নুঙেই পেইলু। নিয়াম্পা, মানে, পজিটিভিটিহান বাড়িল, আর যত পারিল, মানে, নিজরে চেঞ্জ করানি মনে তো হাব্বি চেঞ্জ আহেসে। আমার কমিউনিটি এহানর মাঝে এসাদে আছে যে হাব্বিগই, মানে, পজিটিভিটিহান নাও পেইতারা। প্রায় আসি হাব্বি নেগেটিভ চিন্তা করতারা। তে উতারা হাব্বিয়ে মানে মাতুরি তানু খানি মানে এরে ক্লাস এহান করকা, করলে হার পানি যে পজিটিভ কিসাদে অইতারা। স্যারর যেতা মানে বাগা দেসিল, উতাই কিতাই মিলিয়া বহুত তো মোর মানে কনফিডেন্সহান বাড়েছে। স্টেজে গিয়া কিসাদে টটরানি, না টটরানি, মানুর লগে কিসাদে টটরানি, আর গ্র্যাটিটিউড উহান কিসাদে অ্যাপ্লাই করানি উহান হব্বা কমার। মোর নাঙহান মনোজিৎ সিনহা, মি জিসি কলেজে পাকরুরি টিডিসি ফার্স্ট সেম। কোর্স এহান করিয়া আমি বহুত পজিটিভ ফিল করি, যে এসাদে বহুত লাইফে অবস্ট্রাকশন আমার, বহুত ব্যারিয়ার্স আহের, যেতাতে আমি মানে মনহান হারা দিয়ার, মানুর ক্রিটিসিজম আর নেগেটিভ টকিংস উতালো আমি মন খারাপ করি, কিন্তু এপে আয়া আমি পজিটিভ সারাউন্ডিং আহান পেইলু, কনফিডেন্স বহুত হাই হই। আগে আশেপাশে যে মানে নেগেটিভ থটস থার, উতারে মানে, তো কনসেন্ট্রেশন করতে বহুত হেল্প করে। এখন যদি তুই পজিটিভ ইয়ে আহান, কনফিডেন্স যদি পার, উপরে তো সানি মানে বহুত হিনর, তো উহানে বহুত হেল্প করে আমার ওয়ান মাইন্ড ইয়ে করিয়া। ফিউচারে আইএএস অফিসার অনা মনাউরি, আমার বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী কমিউনিটি দ্য ফার্স্ট আইএএস অনা মনাউরি, যে আমার হপনহান। মানে গ্র্যাটিটিউড, পারসিস্টেন্স, পরে মানে পাবলিক স্পিকিং স্কিলস, লিডারশিপ স্কিলস, উসাদে করে মানে যেন সারাউন্ডিংস আমার as a good human being, গুড হিউম্যান বিং এ বহুত হেল্প করে এই কোর্সে। মোর নাঙহান কৌশিক জ্যোতি সিনহা, মি জিসি কলেজে এইচএস সেকেন্ড ইয়ারে আর্টস পাকর। হাই, মোর নাঙহান বিমল, মি লখনৌ থাউরিগো, মি ফিটনেস ট্রেনার বারো ডান্স কোরিওগ্রাফারগো। মোরতা নিয়াম ক্লাস নাওসে, দালা তিনহান ক্লাস অইল হানতে এতাত আয়া বহুততা হিকলাং, মানে, the secret behind your goals, to achieve your goals, the secret behind happiness. তে মি আমার বিএম কমিউনিটিরে পেলাহান মাতানি চাউরি কি প্লিজ অ্যাটেন্ড করো মোটিভেশনাল স্পিচ আর স্যারর ক্লাস এহানও অ্যাটেন্ড করো, to achieve whatever you are thinking, যেহান মানে তুমি যেহান খালকরোরাই, যেহান মনারাই, উহান শিওরলি করানি পারতারাই। নমস্কার, মোর নাঙ রিঙ্কি সিনহা। মি বারমুনি বাটিরা মোরগো। ক্লাসে মি জয়েন করেসু, মোর বেয়কে মোরে এপে আনেসিল। আর আনানির পিছেদে মি হুনলু, তারপরে মোরতা বহুত হবা লাগিল। কমিউনিকেশন মানুর লগে কিসাদে টটরানি, বা নিজে কিসাদে পজিটিভ অনা, উতা মানে আজি হুনিয়া মোরতা বহুত হবা লাগিল। উহানরকা বুলিয়া এ ক্লাস এহান করানি মনে অইল। মানুরকা এহান করানি থক যে নিজরে নিজে কিসাদে ডেভেলপ করানি। এহান করলে তানুর নেগেটিভ মাইন্ড যেতা আছে উতা পজিটিভ অইতই।